کاک فرەدون، ئەحواڵ خاسی؟ سڵامەت بێ، خۆش بێ. خودا ئافیەت بیا پێ. وەڵا پەنا وە خودا، ئەحواڵدان خاسی؟ وەڵا ئەلحەمدولیلا. وەڵا کاک فرەدون، ڕوو فکر ئەو شارەیل قەدیمە کردم، وەک شارەیل دو ناو دێرن. ئیسە بپرسە جوانەیل ئیسە، بیش قەرەغان، نیەزانێ قەرەغان ها کوورە، یا تێلتاوە ها کوورە. وەختێ فکر بکریم، خۆمان دیمنە، مەسەلەن وەتنە جەلەولا قەرەغان، وەتنە خاڵس تێلتاوە، وەتنە مقدادیە، ئیسە مقدادیە نەوەتنە پێ، شارەوان، شارەوان. بەس مەرە خانەقینەی خۆمان تەقریبەن ئاڵشت نەوی. ئاڵشت نەوی و مەنەلیش ئاڵشت نەوی. بەس باوەڕ بکە وەی جوورە تەقریبەن قەزاگان تەغییر بینە. جەنابت چە لە بان یانە زانیدن؟ یە وەختێگ حکوومەت عێراق تازە هات، یانێ حکوومەی عێراق لە عوسمانیەیل خەڵاس بیمن، چە کردن؟ ئنجا هاتن تواسن ناوان ئاڵشت بکەن. یانێ ناوەیلە، قەرەغان، مەسەلەن خوەی قەرەغان، یانێ خانێ سیە، وە عەرەبی، وە تورکیە و خان وە کوردیە و خان سیە. خانەگە سیەسە، یان مەردمەگە نیەزانن، وڵاتەگە تەغییر بوی، فرە تەن کردن، ئاڵشت کردن. من قەرەغان ناو نان، وتن ناو بنێم جەلەولا. یە ناو خوەی جەلەولا ناو عەرەبیگە. ناو تاریخی. مەعرەکەیگە، مەعرەکەیگ بی لەو مەنتەقە بی، چشتی بی، ناو نان مەعرەکە جەلەولا. فە ناو نان جەلەولا. مقدادیەش هەم مەڕا مقدادە بزان کیە ناوەگان. ناوەگان گشتی وە شکڵ ئاڵشت کردن. یە هەر لە ئێرە لە شاران خۆمان نەوی، یانێ فرە لە شارەیلێ تر. ئا، مەسەلەن ئیسە لە کووت، مەنتەقەی وەتنە پێ محێرجە. محێرجە. محێرجە، ئا. ناوەگەی ئاڵشت کردنە موەفەقیە. موەفەقیە، ها، ئیسە موەفەقیەس. نوعمانیە، بغێلە ناوی بی. کردنە نوعمانیە. بەڵێ، بەڵێ. فرە تەغییرات بی، فرە شار بی، ناوەگانیان ئاڵشت کردن، یان کەمێ تازەو بوو. بەس ئیمە چشتی تەعریب بی، یانێ. ڕاس. وەنە تر جەلەولا، لە جیای جەلەولا ناو بنە چشتی، ناو کوردی. ناو کوردی بنانە قەیەو. ئا، ئیسە کفری. کفری شار، هەم شار کوردە. شار کوردە. بەس خوەی چەسە، ڕا چە ناو نانە کفری؟ لە ناو دارێک دێرن کرف ناوێە. ئیمە خۆمان لە لای خۆمانیش هەس، لە خانەقینیش دار کرف. وان چوی لە ئاڵ سلێمانیە وە ڕەبع دینار ئیشن ڕەعب دینار. ڕەعب دینار. جەعمە وە جومعە ئیشن. فە یەیشە وان کرفەگە کردنە کفر. شارەگە ناو نان کفری. کفری. وەنە خوەی دار کرف، یانێ دارێگە لەورە چشتیە. فە شارەگان لێوانە. بەس بیش پیان، بەدوشم قەرەتەپە چۊ ئاڵشتی نەکردن نیەزانم، یانێ. کەفتە دەسیان، لە فکریان چی، چە بیە. کاک فرەدون، دوێکە، باوەڕ کە دوێکە و پێرەکە لە خانەقین یە مەهرەجان کوڕ شعری بی، چیمنە خانەقین. تا چ، دوێکە ماشەڵا وارانیگ بی، عەجەب واران. حەیات. ئا، من و برادەریگ بیم، وتم، ها ئیسە، ئەگەر جارە جاران بوو، وەرە بڕوین بچیمە بان ئێ جەوەڵەیلە، یا ئەگەر ئێ نیمە جەوەڵەیلە، خو گشت جەوەڵەیلەی تەپەیلەی خۆمان، تەپەیلەی خۆمان، ئا. مینێ دمڵان بکەی، یا مینێ خارچگ بکەی، لێرە وەی گرمەهڕ و وەی وارانە فرە، فرەوە بوودن. ئا. بەس خوەی وە جاری وەختی ناتێ. وەختە جاری، ئا. جاری وەختی ناتێ، وە دو واران، سێ واران تر تێدن، گرمەهڕ ها وەلیاو، یانێ دی وەختێ بوودە واران و گرمەهڕ، باوەڕ کە دی دەرچوودن خارچگ، دمڵان لەو ناوە مینە کەن دەرچوو، کەنگر دەرچوودن، قەڵخانە دەرچوودن، تۆڵیە دەرچوو. پیشگ خواردیدە؟ نا. پیشگ؟ پیشگ هەنێ، منێ پیاز بیچگی لالە زێ. ئا، دیمەسێ. دەری کەی، خوەی دەی، منێ شەکەر تام دێرێ. یانێ نانریە دەو دار، بەس نا، نا، هەر وە خامی خوریە. ئا، خامی خوریە. کاک فرەدون، من لە شان ئاوەگان دیم، وەتنە هەم وەک ئەوەسە بەس جوانترە، سافە، وەتنە پێ گوڵ پەنیر. ئا، پووس پەنیر. پووس پەنیر، پووس پەنیر. دەمت خۆش. عەرەب ئیشنە پی شێخ اسمەڵە. شێخ اسمەڵە ناو. ئا، شێخ اسمەڵە ناو. بەڵێ. ئیمە خۆمان ئیشیم پی پووس پەنیر، مناڵ بیمن دەرێ کردیمن، خواردیم. کیشایدەوە یە منێ پەمگ بە زەبت، کیشیدێ و ئاخر لە دۆرە بیم، پرسیم لە بانێ یە چە. ئیمە خۆمان خواردیم، وە ئیشنە پی شێخ اسمەڵە. شێخ اسمەڵە. ناو شێخ اسمەڵە ڕا پووس پەنیر. ڕا پووس پەنیر، ئیمە ئاخر وە خۆمانیش ناوەگەی تەقریبەن عەجیبە، پووس پەنیر. باوەڕ کە پووسەگەی وەک منە پەنیر چەرمێە. نە، ناو پەنیرە. ناو منە پەنیر، ناو وەک پەمگە، عەینەن منێ پەمگە. ئا، پەمگە. پەمگە، ئا، لێواسێ. بەس ناویان ڕەینە وە کوردی. تەمامەن. فریە ڕەینە. ئیسە داڵگ هەسە لەو شوونەیلە دەرچوودن، قەڵخانە دەرچوودن. قەڵخانە فرە نیشە، فرە یەعنی ئیستمرار نیەکەێدن، باوەڕ کە ئەگەر لە نیمەێ مانگ دوو وەرەو ئەولا دی نیەمینێدێ. یا ئەو دڕک ها قەیەو. پیرەو بوو، پیرەو بوو، بەڵێ. ئەمجا لە فدیو کاک فرەیدون وەخت دی پیرەو بوو، دیە چەو بیتێ. یارو سەر تەشیەگە، کەرکەتەشیەگە دەرچوودە هەنا قەێ وەک جوانە وەڵا. ئەوەیشە خواردیمنە لێ. ئەوەیشە خوار، ناوەی خوریە. ناوەی خوردیم. یا خوشاڵە خۆدان پێدا بی لە خانەقین چشتی خواردنە. سەرەگەی منێگە تووپی، عەینە منە تووپی. کەرکەتەشی. بەس چەسە چشتی وتنە پێش، چەکروک یمکن، وتنە پێش چەکروک یمکن. چەکروک یمکن لە نەمیشە بێ. کەرکەتەشی لایمە وتنە پێ. وەڵا من لوازە چەکروک وتنە پێ. زانی کاک فرەیدون وە نەفس خۆی بوودە کەپوو. باڵەو گەر هەنێ وەخت وشکەو بوون فرە. یانی هەمە خوریەێد. ناو یەک لبێک هاتی، خوریەێد. لبەیە خوری. بەس تو تەحەمول چەند دڕک کەیدن تا دەس ڕێ وە بەیدن، ئەوە لاوەیدن، ناوەگەی دەرکەیان وە قەرە سەرچنای شەکەرە سەر بیوچکتر خڕیگە، ئەوە خوەیدن. ئەوە خوریەێدن. قەڵخانە خۆ هەیە، هەمگە دڕگە ها قەی و هەم عەینە چواردەورەیە لاوەیدن تا ڕەسیدن یەک ساقی درێ وەک خەسە وە خوەیدن. ئەوەیشە دیریمن. ئێستا هەلەکە مادامە ژن تام دیری. ئێستا هەلەکە حەتمەن. هەلەکە دڕگە قەی، ئێستا هەلەکە. ئیمە یەعنی بیشم موتەعەسب ڕا خانەقین کە یەعنی ئیمە شاریگە خانەقین، چو شار، چو سلێمانیەسە، چو بەسرەسە، شاریگە. بەس وەختی تەماشا کەید دەیشت خانەقین یەعنی چشتەیلێک هەسە عەجایبە. مەسەلەن یارو حەنزەلی مە خۆمان شوێ پێهن کاڵکە ماران. کاڵە ماران یەعنی کاڵکە ماران. حەنزەل. مە مناڵ بیم لە دەیشت دیمە، مە لە خۆمە لیمووە، یەعنی عەینە خۆیان منێ لیموو. خاس، یە هەسە، گازوان، گوڵ گازوان یارو منێ ئەوە هەسە. گوڵە زەردە هەسە. چەوزاقە هەس. یەعنی چشتەیلێ گشتی لە دەیشتە دەرمانە، گشتی دەرمانە. گشتی دەرمانە، یەعنی مە ئیسە خانەقین گشتی هاتی لێ، دی خاسەتەن دەیشتێ و خۆیشێن. یە ڕووژ مەوزووعی هند کردم، خوەنیم، ئیشێ بەین عەلیاوە و بەین جەلەولا زەویەگەشی یەعنی نەخترین زەویە لە عالەم. نەختینە ئیشنە پێ، زەوی نەختینە. نەختینەسە لە عالەم، یەعنی چشتی نیە لێوا زەوی قەرە نەخت بوو. جا کاکە ئەگەر نەختینە نەودن ئەو تەماتە ئەو قەرەسە، یارو گرژ گرنجینەگە، ئەو زەوی نەختینە ئەو تەماتە چوە لە تێ دەرچوو؟ یەعنی گشتیش ئەڕا عەلیاوە، چ لووبیاگەیە، ئەنارەگەیە، گشتی. گشتی ئەو، واقعەن ئەوە زەوی نەختینە ئیشنە پێ. ئیمە بزان باسەگەمان لە کورە بیو ڕێ کورەوە بردیمانەوە، خودی یەسە، بایەسە هە باس لەوا کەیمن تێیدن ئەو کنار ئاوە. حەسەن هەیاس برادەر ئەزیزمان، یادی وە خەیر، یوشی: هەر شەو من وە دەم خوسەێ نووەوە، وە گیری چمە پیری سووەوە. جوو ئاو چوی خوەێدن لە کنار جوو، ئمشەو خوەم خوەم و نیەمینم تا سوو. ئەو ئاو جوانە کە لە کنار جووەێ خوەێدن. واقعەن سەد بێڵ بەلە لێ وەک ئاوەگە نیە تاشیدێ. چوی لەوا بڕیدێ، کەمە کەمە کەیدێ کەناو. نیەسە کاک فرەیدون، ئەوەیشە. خوەیگە لێ دە لێ خوەێدن. ئەڕا ئەوە شاعر یوشی، دە یوشی: جوو ئاو چوی خوەێدن لە کنار جوو، ئمشەو خوەم خوەم و نیەمینم تا سوو. لە خوەم خوەم وەک ئاو چوی لە کنار جووە خوەێدن. واقعەن باسەیلمان وەی جوور هات و تێیمەوە ڕێ قەرەغان. کاک فرەیدون، قەرەغان جاران قەتارێ لە تێ بی، وەتنە پێ قەتارەگەی قەرەغان. ئەو قەتارە لە کورە ئەڕای کورە چی؟ چونکە ئیمە سەیارە وە زۆر دیمن، بای قەتار کەمی سەختە ئەو مەوقە. قەتار ئەوسا لە بەغداوە دەرچگ. هە لە مەنتەقەی ئیشنە پێش، لای سکەک نییە، لای عەقاری و سکەک یانە. هە خۆی مەنتەقەی مەحەتە قەدیمیەگە تێ بی، زەمان خۆی مەحەتە قەتار هن بی، یانێ عالەمی بی، نەهان یان بیشی خانەقین. یەعنی خەتی بی عالەمی، هەر کە ڕا ئێران بچیا، مەلک فەیسەڵ وەختی بچیا ڕا ئێران وە قەتارەوە چی تا خانەقین. مەلک فەیسەڵ یەکەم ماڵی داشت لە خانەقین. مەلک لە عەلیاوە، لە عەلیاوە ماڵەگەی، لەو چین، وە قەتارەوە چین تا ئەورە ڕەحەت کردن، داخل لەورە بن. یەعنی حەتا باوگم خودا ڕەحمەت بکە باس کرد، وتن باوگ شا، ڕەزا شا نییە. ئاخر ڕەزا شا هەم لە میسر مرد. لە میسر مرد، دواخر جنازەی هاوردن، دواخر سەورە بی لە بانیان. سەورە بەین بی، دواخر سەورەگە دامرکیا. وەڵا دیێزە موسەدق جان 53 بی. 53 ئەنە هاوردن، شو جنازەی هاوردن هەم بۆرە وە خانەقین و هەنۆ بردن ئەڕا ئێران، بردن. وە قەتار؟ وەخت خۆی ڕێگەی ئەوسا قەتار بی تا خانەقین زیاتر. سەیارە کەم بی. ناوی شەمەندەفەرە، نە؟ شەمەندەفەر وتە پێ. ناوی یەعنی ڕەینە شەمەندەفەر. فە لێرە لە بەغدا مەردم سوار قەتارەگە بیون، قەتارەگە ڕا کەرکوک و ڕا خانەقین چگ، ڕا هەردیگان. یەعنی نەفس قەتارەگە، مەکینەگە، فارگۆنەگانی نیمەیگە هن خانەقینە، نیمەیگە هن کەرکوکە. بەڵێ. جا لە قەرەغان، لە جەلەولا، لەورە چیوە پێ کردن؟ هەر بی مەکینێ هات، فەسڵ ئەوە فەسڵیان کردن. ئاها. هنەگان خانەقین بردە ڕا خانەقین. جانیش هەسە، چەنێلێک هەسە، نەفەقێک. نەفەقێ هەسە لە جەلەولا. ئەوە لای سدور، مەنتەقەی سدور نییە، لە موعەسکەر مەنسووریە، ئەو ناوە. بەڵێ. جا ئەوە یەکەم، ئەو یەکەمترین نەفەقە لە عێراق کریاگە ڕان. قەتار دا ژێریا، لەو دیم دەرچێ. ئمجا مەردم وە قەتارەو چگن، ئەگەر شەو بی، ئەگەر رووژ بی. بەس ئمجا چە، ئەگەر شوەکی دەرچگید، ئێوارە رەسیدە خانەقین. لێوا بی، یعنی، خۆ قەتارە یان سرعە نیاشت. فە یەکێک لە قەومەیلمان، مو داڵگم بی، خدا رەحمەت بکە، و باسی وتمە پێ مەمو، یعنی، وە ئەوسە وەختی هاتینە ڕا بەغدا، چیو هاتین؟ چیو هاتین ئەی ڕێ؟ یعنی، گەورە بی خۆی تەمەن. وت وەڵا خۆ ئەواڵی ما وە حەیواناتەوە هاتیمن، عەرەبانە بی. وت سوار عەرەبانە بیمن، مەسەلەن لە خانەقین تا جەلەولا تا قەزرەوات، وت لەورە چە کردن؟ حەیوانەیلە وەن کردن، حەیوان تازە نان. ئیجار هاتیمە مەسافەی تر، خانی تر بی لێوا، کەم کەم تا هاتیمنە بەغدا. وت دواخر وتنە پیمان، وتن نە، چشتی تر ئیسا هەن، دنیا تەتەور کرد، قەتار. سکەگە کیشیا. وت نە، یە ئاسانە، یە ڕا خۆ شوەکی نیشتە ناو قەتارەگەی وەڕای دە خان بەغدا. چەمەندەفە. ئا. ئا، یا لە شەو ڕا خۆت بخەفەتی، شوەکی ئای دە خانەقین، لێوا. وت ئەیە شەو بی، جا دوای وە دی سیارە هات، کارەگە سەریعەو بی. وەرجە وە سیارە بێ کاک فرێدون، مە باوگەیلمان بزگیر بین وەخت خوێ. بزگیر بین، وەتیم ئێ پەس و پڵ و چی برنیان ڕێ بەغدا. وەت ئەو یەکەمین جار، ئەوەڵ جار وە پا. ئەبێ تە تەخەیل بکە، 180 کیلومەتر خویسەد ڕێگەیش عەدل 180. باوەڕ کە ئەوسا زیاتر بووە. تەبعەن. وەی وەزعیەتەو وەت وە پا بردیمنان. چەند ڕوژە، بزان دی چەند ڕوژ ڕەسینەسە بەغدا، ئەو پەسوونە هاوردنە. لە شوون وەختی وەکو کاک فرێدون وشیدن، قەتار هات، چین فەرگۆنە ڕای ئەجار کردن. ئەجار کردن و ئەو پەسوونەیلە خستنە ناو ئەو فەرگونەیلە و هاوردنە ڕێ بەغدا. ئەمجا محطات داشت، مەسەلەن یاروەیل حتی وە پای هاتن، لازمە لابد وە ئەن محطات، طبعاً طبعاً، موجودی و ئیسە خان بەنی سەعد، استراحەت، خان بەنی سەعد نەیدەسێ؟ ئا. خان بەنی سەعد و سەعد کاروانسەرایش نەپێوانەوە. یان مەردم هاتن استراحەتێ کردن، خەفتن لە تی، لێوا بی دی، خانیگ گەورا و لێوا. ڕاسە، ئا. ڕاسە وەی جوور بی. ئا. ئەی جوور کارەیلیشی بی. لە شوون ئەوە خو دی سیارە هات، لە بدایە سیارە هات، یارو چووینەگە بی. ساڵۆنەگە بی. نە، یە ئەوەڵ یەک ساڵۆنی بی، وتنە پێ. ئەی خو کاک فرێدون خاستر زانیوە. ساڵۆنەگە وە 5 ساعت ڕەسانە دە خانەقین. ئەوە چی بی؟ ئیمە زیاتر خانەقین، هەر زیاتر مناڵ بیمن هەڕا خانەقین چیمن. فە دەرە دەرچی لە بەغدا، لە کورە وسیا؟ لە خان بەنی سەعد. مەردم داوەزیان، نن کردن، ئێجا تر سوار بین. ئێجا رەسیە باقوبە، جا لە باقوبە هەم داوەزیانن. هەم محطەیە دی. ئێجا شارەبان، جا قەزرەوات، جا رەسیە خانە. 5 ساعت. ئمجا وتنە پێ ساڵۆنە ئەرزان بی، وە 100 فلس بی ئایمی. لەکن تۆرن ئەوسا وە 400 فلس بی. نەقلیات کردن ئەکسپرێس و نەقلیات ئەمین و یانە لە شارع ئەمین بین. سەکورە ڕسافی، گەراج خانەقین ئەوسا لەورە بی. ڕاست. فە مەردم لەورە سوار بین یا چشتی تر. تا هەفتاگانیش لەورە بی ئەبوو ڤیان. تا چە؟ هەفتاگانیش هە لەو مەردای تەورات، منطقەی تەورات وەتەوی لەورە بی. ئا. خۆی چە هەنی، یانێ باوەڕ بکە ئەو نظامە لە ئیسە خاستر بی. چە بی، تو چیدە ڕا، مەتەلەن توای بسو بچیدە ڕا خانەقین. چیت ئێوارە چیدە ڕا مەکتەبەگە حجز کەیت. ئیشە بی کام سیارە توای، ساعت چەند؟ مەتەلەن ساعت 6 درن، 6:30 درن، 7 درن. چە ساعتی توای؟ ئەو ساعتە سیارەگە دەرچووک. ئا. حتی ئەگەر ڕکابیش نیاش لازمە بچوو. یان لێواسە. یان نظام. نظام. ئا، نظام بی. یان ڕکاب نیاش بچوو، یا لێواسە. لێوا بی. دوای جا بی گەراج نهضە کردن و جار، یعنی تەوحید. ئمجا مەردمان یارو ئەچوون لێفەنە سافرە کردن. خوەش خوڵق بین لۆ هەم معانات داشتن. لە فکر ما ئەژم خوەش خوڵق بین، لأنه علاقات اجتماعية، یەک یەک ئەناسین، بغض النظر، یعنی ئەگەر مەسەلەن حتی لۆ غەریو یاتان وە عن طریق هاتنە ئیه محطە ئەنیشتن، خواردنە، مەسەلەن خواردن، وەل یەکە نیشتن، فە علاقات تطور. تەبعەن، تەبعەن، خوەی بەس ئەوە بی دیسە ئەو سیارە لەو زەمانە هەن نەوی، یعنی، چوینەیلە هات، چوینەگان زیاتر ڕا هەن بی، سەوزی هاوردن ڕا بەغدا. ڕا عەلوەگە هاوردن، فروشتن. یارو پەزیشێ نانە تی نا؟ پەس نان، چشتی نانە تی. ئا. وەڵا م یە جا چیمە، وە چوێنێ چیمە سەرە خانەقین. نە، وەڵا م یە جا چیمە. ئەمجا لەفە لە شوونە عەنچە هات. بەس عەنچەگە بیلەمان لە چووینەگە. چووینە، کاک فرێدون، چی بیلا؟ ئیمە دووسێ حەز کردیم، چونکە لە پشت یا ڤاڵڤۆ وێ خوێ. سکەمیەگەیش چوینی. ئا، چوینی. لە لیم شۆفەرلێت بی ئەو زەمانە هاوردن. بەڵێ، بەڵێ. ئیسە دویاخرم باس ئەڕاما کێ بزە ئەو چوینە چویا. چوینە. چوینە. دەمدان خوەش. کاک فرێدون، توام پرسیار ترێک بکەم. چ لە قەتارەگە، چ لە پاسە چوینە. بەڵێ. یاگە وەرجە وانەی بێن، ئەوانەیش ئەو یارو وەتی وە ساڵۆنەگە. ساڵۆنەگە. ئمجا یە لە گەراج چشت فروشتن تا لە ئەو مەحەتاتە لە تی وسیاین یا هە لە ناو قەتارەگە خوێ؟ مەسەل مەقسەدم چەسە؟ چرەک فروشتن، خایە کوڵیای فروشتن، چای فروشتن، لەوا چشتەیلی بی. خۆ ناو قەتار، جای چە، توام باس وە ڕام بکەی. محەمەد دارە خدا ڕەحمەتی بکە، ڕام باس کرد. وت لە جەلەولا، یعنی، ئایم داشتێ، وت من بیا. وەختی قەتارەگە هاتگە، وت کوڕە، یەک ئایم مەردم بینە چینە چشت فروشتنە. انتظار، چەوەڕی قەتارەگە بیە بایک. فەترە، ئەو فەترە وساننە ئەو فەترە وساننە، خاکوڵیاگ یا چشتێک، یعنی، خۆ ئەوسا زیاتر یە بی، لەفە بی. چیو ئیسە نییە، هەمبەرگر و مە چێکانەیلە نییە. خایە کوڵیاگ لە گشتی زیاتر بی، لوبیا بی، چشتی بی، کوڵانن و فروشتن. یە دی لە مەحەتەگە خوێ. لە مەحەتەگە. پرێمە زەنیان. ئا، پرێمە زەنیان و ئەڕا خوان ئیشە پێ کردن. ئا. و هەنیش بی، طبعاً من نەیمێ، بەس لە بشێ قەتار بەسرا ئەوسا وەختی هات چیە، لە ناوێ هەنی بیە، یعنی یەک فارگۆن حانوت بیە. ئا. حەتا یەکێ ئاخر بەسرە دوورترە، کاک فرێدون. ئاخر برادەری درم، وتی ما لە، خوێ ئاڵ سەماوەسە. وت چەوەڕێ قەتارە بیمن، وت چشتێ تواسیم لە قەتارەگە سەنیم لێ. بەڵێ. لە ناو قەتارەگە سەنیم لێ. لەوا بی، لەوا هەن بی. فروشتن. چونکە بەسرە دوورە، حتماً لازمە. مەتەن خوێ چەسێ، مە قەتارمان ئەڕای قەرە دیر چوو. هەر لە چووە لە مەحەتە وسێ یەک چارەک ساعەتی بیشیمن. خاس تە لە بەغداد تا بەسرە چەند مەحەتەسە؟ تا لە چارەک ساعەت. وەقت دیرن، وەقت محدد. خو دی، ئا، خو دی ئێسە بەس وەخت بێ، یعنی. هەن خانەقین، مەتەن چی ئەوسا هەم لە باقوبە وسیا و هەم لە کورە وسیا، دیاخر دە زەمان سەدام لاوردن، سکە گشتی لاوردن، لێک هەنی بکەن، خاسیەو بکەن و قەتار تازە بارن و سکەی چشتن. وەڵاهی مامۆستا، چشت حەضاریگە، مەفروضە بمەناتادێ. بمەنیاگە. هەتا هەنە یەک ڕام باس کرد، وت سکەلەیش ئەسەن ئاسنە گشتی دزیا. یان چۆ دزیا، وەک مەزەکردنە، مەزایدە فروشتنێ. چێ فروشتن، چشتی چەم هەر کە ڕا خوەی تواست خانگی بکە، چ لە لێ هاوردنا بان خانگە و لێ بنای. یە هەر وەختی بیا سقوط لێ نا، نا، نا. وەنە. نا، وەختی کەنینێ، سەفتەی کردن لە شوونێ، وەختی سەفتەی کردن ڕا خوەی هەر کە دزی دزی، هەر کە بردن. نا، یا قبل سقوط، قبل قبل سقوط، ئا. قبل سقوط. یا ئیمام، یعنی چەوەڕێ بیمن، یان خوەی قەتار لە عێراق فرە مەتاخ، یعنی دیا کەفتگە، فرە یە جارێک، یان. ڕاست، ئیسە عاڵەم گشتی سوار قەتار تیەن و چن. یعنی لە گشتی ئەمانتر، ئیسە لە ڕێ و نە لە تەیارە و لە باخرە و لە سیارە ئەمانتر قەتارە. صح. قەتارە ڕەحەتیشە، ڕا خوەت نیشتی دەسە تیەن. وەنسەیش ئایمەگێ کار. طبعاً. تەماشا کە ئی شارەیلە، ئی سەوزیە. دینید. ئا. یعنی فریە ڕەیینە. وەڵا داڵگ حسێن، من کابرا برادەرێ داشتم، خودا شایەتە وەت ئەو ڕێ ڕێ بەسە چمە، مناڵیل ئەوقەرە دانەسنی وە لێ وە کوچک. وە تەماتە وە کوچک، ئەوقەرە دانەسەنیمان لە فەرمانە. جەمانیش خودا کە بکەین. تو بچۆ لە لای یەکام شانچیە، ونسەسە. بچۆ لای شانچیە بوسێ، تەماشا بکەی. ئەوسا، ئەوسا، طبعاً. موازنە دەرە لێ فەرەوژم، مو باوگم مەئمور سێری. ئیقەرە وەلی چویمە سەرێ بەسرە و موسڵ و ئی کارەیلە. نە، من سوار قەتار ئەسڵەن نەیمە. نە، نە. وەڵا نەیمە. فارگۆنیگ داشت باوگم، هن مەنام، قەریۆلە دوانە تێ بی، بان و خوار. دائمەن خوەم و یەکی لە برالەگەم ئەچیمە وەلی، لەن ئاجزیم ناهات، هەرە وەت ئەیەیدە وەلم سافرە کەی، خوەشیە کردم. ئەچیم جنتەی جنگێلەگەم هازرە کردم، وەتمە پێ ئا. سەفەر خوەشە. ئمجای وەتە کوڕەیلەگە کامیانەیە؟ ئەم یەکی گەلیانە هات و ئەخەفتیم، ونسەی، فریە ونسەی. ڕاسە. کاک فرەیدون، وەتیدن هن وەل پاسەگا دێرم. وەتی وەل پاسەگا بکەن، مەوقفی داشتە. یارو نەقلی کردی، دیەگل وەتی پاسەگان، ئەوسا پاسە چوینەلەگە. خوەی حتا پاسە هەنە لە ئاخرەو یار پاسە، یعنی خوەی پاسە، یعنی چی منشأە، ئیسەش نەبی منشأە. بەس وە قەدیم بی، طبعاً، یعنی حتا، مەسەلەن، لە ڕێ ئەگەر یەک بوسیا بزنێ وەلی بهاتە، وە بزنەوە هاوردێ بان، یعنی هەم سواری. قەبوولە کردن. قەبوول، بزنێ، ئەگەر کاوڕی دیرێ، ئەگەر حیوانی دیر ڕا خوەی، وەل خوەی بێگێ و هذا کرایە. ما کرا نییە دەر. مەڕناش مە پدرەینە. ئا، ما کاوڕ. بەس پاسە چوینەیلەگە، یانە خوەی لۆریە. ئا. پاسە چوینان گشتی خوەی لۆریە. صح. بێنە شاسیەگە و هنەگە، بۆدیەگە لۆریە. صح. خاسی لۆری چەنێ تەحمیلی کەید؟ یانێ لۆری ئیسە 20 تەن هەڵگرێ. ڕاست. خاستە وەختی توای بکەیدێ پاسێک، چەند نەفەر نەیدەتێ؟ 20، 40 نەفەر بنەتێ. ئەگەر پاسەگە بیشین منشئەگە، 40 نەفەر گرێ. ڕاست. 40 نەفەر ئەگە هەر لە 100 کیلو یەکی وەزنی بوو، هەم 4 تەن کێک. خاصیت طبعاً هنگە، یعنی تەخت تصمیمی کریاگە لۆری، چو پاس نییە. نە. پاس ئیسە لە ژێرێ، هنگە، یعنی کیسەی هەوا هەسە، یان چە هەسە، تازە کریا. ئەوە ئایم ئەوقرە ئەڵپەڕێ لە ناوێ. شۆربای زگی پڕی. لە ڕێکە لە نەقێ بری. نەقێ بریە. ئا، خاصەن وەک لە پشت هەر کە نیشتێ. فەقەرە داژە، هەم باوی، هەم فەقەرە گەڕە شوو. ئا، وەک لە پشت نیشتێ، ئاخریەکان ئەمجا وە عەرەبیش خانة شوادي. شوادی، ئا. یەقرە ئەڵپەڕە منەمە مەیمون. ڕسنەجی. کاک فرەدە، چ ئایەمەیلی سوار بین ئەوسا؟ باس بی لە بێناتی سوار بی دەمە. ما چیمەوە چووەیە و پاسەگەیشەو چگمە و یارو ئەنچەگەشەو گشتی ئەوسا عاڵەم، یعنی چە لە مخەیلە بی؟ باس چە کردن؟ هە وەک ئیسە بی، ئیسە خودی ئەشکال هەسە، ئەوسا چە بی؟ وەڵا ئەوسا حاجات مەردم کەم بی. یعنی چشتان، مەشاکلانیش، تەتەلعاتی کەم بی. مەشاکلانیش کەم بی. مەشاکلی کەم بی. ئەوە زیاتر ها خەنین و وەنسە بی و چەپڵە کوتان بی و سوور بی و هەن بی. ئیسە تیە، حتا چوو ڕا سووری تیەو ڕا ماڵ، یە خەوەرێش دەفی دڵی تەنگ بوو. ئەوسا مستەوا ئیجتماعی یەکی بی. یعنی حاڵەت ئیجتماعی، حاڵەی فقر، هەن کولی یەکی بی. طبعا لێوا بی. یە مردم، یعنی زیاتر، ئیجتماعی زیاتر بین. هەم خوێ ئەوات، خەم خوێ نەقڵە کرد، لێ فەنە یەسە قسیەلەگەیان. ئیسە مردم مەشاکلەگە فرەو بیە، متەتەلەبات مردم فرەو بیە. ئیسە تو تماشای ماڵێک، ئەوسا یەکێ خانگی کردە ڕا خوێ وە خەڕگ و نیشتە تی، یا سوور کرد بیشیمن. تەمام. هاتن وەل ڕەفیقەیلە خشت ڕای بڕین و کردنە خانگی لە ئاوای و نیشتە تی ڕا خوێ وە خۆشخۆڵقی. وە خۆشی و هەڵپەڕگا و وە هەن و وە غەیرێ. ئیسە بۆ بتوای سوور بکەی، یا لازمە تەماشا یای کاو، یا خوازی لە فەنیە و ئی سوورە لە فەنەو ئەیەسە. بچو نیشان بسین و ئیجار بچو قماش بسین و ئیجار بچو کەنتۆر بسین و ئیجار چە بکە. یا طبعا حاجاتە ئیسە فرەو بیە، همومیش فرەو بیە. والله. ئەوسا مردم هموم نیاشتن. نە. یعنی چە بسیط بی. نە، وەتم فەد یە مستەواین تقریبا. فقیریش، یعنی من زایم ئەهڵ ئاوایەگان زیاتریان فەقیر بوین، یعنی مستەوایان یەکی بی، یعنی نەبیش. ئیسە مەسەلەن یەکی بچیا ماڵ ڕەفیقی لە ئاوای، یعنی ئەگەر خۆرما و ڕوون نانە وەرێ خوارد، یعنی چشت طبیعیگە. ئیمە نە وەڵا، یە چوە هاتە پیا عەیبە، یە چوو بوو تو خا و ڕوون بخۆی، یا گەر خۆرما و ڕوون بخۆی، یا چیزی. لازمە خوراکە ڕا باری. ئیسەش خو ماشاءالله بیە مطاعم. خابر کەن، یەڵا بڕەس و یەن. نەخۆ، اختلاف ئەوسا وەل ئیسە فرە فرەسە. هموم ئیسە، همومەگە و مەشاکلەگە فرەترە. ئیسە ئیمە ئی شارەیلە ئیسە باسیان کەیمن، چیمن ئیسە، میشمە جێ چو شارەبان. باسیان کەیم، چیمە شارەوانیشە. باس، توام دوای وە پرسیار لێ بکەم لە بان ئیبراهیم عەبدگە. بەس ئیرە جار بیدەمان وە هموم عاڵەمە و وە باسەیلە ئەوسا. کاک فرەیدون، ئەوسا ئەڕا وەو فەقیریە، وەو بەدبەختیە، وەو نەدارای و کەمدەسیە، ئەڕا چ عاڵەم دڵی لە ئیسە زیاتر خۆش بی؟ ئاخە زانی چە بی، وەختی تو مەسەلەن تماشای هاوساگەت کەیت هەم چوو خوەدە. تماشای ڕەفیقەگەت کەیت هەم چوو خوەدە. قەومەگەت هەم چوو خوەدە. مشکلە نییە. بەس وەختی ئیسە تماشا کەی، یا خاصەن عەوائل، یە لە ماڵەگەی قەنەفە درێ، یەیش لازمە قەنەفە بسینی. یە ماڵ سیارە درێ، ژنەیشی لازمە سیارە بسینیمن. یا گەر ناو ماڵە غەراز، قالی، چشت، یە متەتەلەبات یعنی فرە زنە. یعنی قەناعەت نییە. قەناعەت وەڵا نییە. کاک فرەیدون، ئیسە تواس بی داڵگ حسێن سەبق کرد. ئەگەر قەناعەت بودن، ئەگەر قەناعەت بو، ئنسان وە بەش خوێ قانع بودن و ڕازی وە بەش خوێ، باوەڕ کە هیچ خوسە و خەمی نێری، هیچ کیشەی نێری. خۆی دی ئەوسا طبعاً قەناعەتەگەی فرەتر بی. ئنسان مەسەلەن، من ژنەفتینە لە باوگم، وشی فلانە کەس ئەڕا دری، وشی کوڕم خودا داسە پێ. خودا داسە پێ. ئیسە نییە، ئیسە وشی تونی بچو کار بکە، چی لە هەر مەجالی کار کەی کار بکە، تونیش پارەدار بوو وەک ئەوی. ئەی جاران وی جۆر چشتی نەوی. جاران هوکارەمان ئەخلاق کردن. تەمام. وە من وەکو وە ئیسە وەتم، وەختی وەتی فڵانە کەس دیری، وەت خودا داسە پێ، خودا زیاتر بێدە پێ. چەو نەنەرە بانێ. خودا داسێ پێ. خوێ علم تازەش وشێ، وشێ ئینسان چەنی حەسودی لە مقابلەگەی بووێک، سبحان الله. چەنی خەساری زیاتر. چەنی خەساری زیاتر، چەنی، تمام، ئەزیەت دوینێ. وشێ ئەزیەت دوینێ، یعنی عقلێ، هەن عقلێ وە بان چشت خراوی چووگە ڕێ. دی کار نیەکە، عقل کار نیەکە لە بان چشتە. هە لە بان وە. هە لە بان وە، ئەڕا ئەی دیرێ، ئەڕا م نێرم. بالضبط. یە چوی سیمە، یە ئاسیاسێڵە، هە وە بان ئاسیاسێڵ چووگە ڕێ، ئەوە عراقناس یا چەسە، لێواسە. سبحان الله. فە یە مردمەگە ئیسە قەناعە ممکن ساڵ تر بەترەو بووک. یعنی ئیسە چە ژنێ قبول کە ئەگەر مۆبایل نیاشتوک؟ نە، نییە. نییە. ماڵەگە ئەر چوار نەفەر ها تی، چوار مۆبایل ها تی. ئەر 10 نەفەر ها تی، 10 مۆبایل ها تی. ئەگەر زیاتر لە تی نەو. وشمە پیت. ئەگەر یەکە دووان نیاشتوک. دووان نیاشت، دووان نیاشت، ڕاست. نە، وەیشە هەم قەید نییە. یە مێشی وەڵا، یە ئایفۆنە، یە نزام یە چەسە، یە وە مەلیۆنێگە، وە 2 مەلیۆن. خاس ئی مەلیۆنە چە ئاو هاوردیەسێ بێمە مۆبایلێگ، بنەمێ گیرفان یا لەلیم بدزنێ یا بکەفێ بشکێک. یعنی ئەوسا وەختی تازە مۆبایل هات یارو نابی، بەس تەلەفۆنە پێ کردی. ئیسە نییە، ئیسە بیە چشتێ ضروریگیشە هەم، یعنی. کاک فرەیدون، ئیمە باوەڕ بکە و جەنابت وەتی، باوەڕ کە ناو شار اختلاف دێری، مەثلا لە ئاوایەیل هەسە بەعزە ماڵ ئەسڵەن کارەبا نیاشتن تا نیاشتن، نە. کارەبا نەوی. نە، نە. کارەبا نەوی. یعنی تەسەور ئەوە بکە، داڵەگە زەمیلا وە تو بیشمێ، چونکە تو سنەن کەمی بچووکتری، فکر ئەوە بکە تو، ئیسە وەکو کاک فرەیدون وەت، چوی لە ماڵی دو نەفەر بوون، هەردگیان یەک یەک مۆبایل بایە بیاشتون. ئەگەر زیاتر نیاشتون، تو تەخەیل بکە، ئەوسا دو ماڵ لە شان یەک بی، ئەی ماڵە کارەبا داشت، ئەیە نیاشت. چوی مەشاکل نی؟ چوی ئەو ماڵە خوسە شەقی نیە؟ هەم تێمەو ڕێ مۆضوعە، وەڵا وەتیمن قەناعەت بی. وە قەناعەت. مۆضوعە قەناعەت بی. ئینسان، کل ئینسانی قانع بی وەو قسمەتە کە خودا، وەو بەشە خودا داسێ پێ. وە ئمجا وەختی ئەوە ها ئینسان ڕەسیدە ئەو قەناعەتە، ئەو قەناعەتە دیرێ، ئەو ئیمانە دیرێدن، باوەڕ بکە یە گشتی ئیسراحەتە. تمام. یەیشە ئیسراحەتە، وەختی دڵ و مخ ئیسراحەتن ئەو ئینسانە حتی نەخۆشیش نیەکەفیدن. ئیسە نیەڕەسیە هەن، یعنی تەوازن نیەو لە ناو جسم ئینسان، مستحیلە. ئەوسا مەسەلەن ئیسە کارەبا، ئیسە ئیژن ڕا کارەباگە کەمە و کارەبا هەسە، بەس ماڵێک هەسە غەسالە نیاشتوک؟ نە. ئیمە تا ساڵ، ئیمە 20 ساڵ عمرم بیە، یەڵا غەسالە سەنیمنە. 17، 18 ساڵ عمرم بیە تەلاجە سەنیمنە. یعنی تلویزیۆن هەم کن 15، 16 ساڵ لێوا بیە. یعنی چشتەگە چوی ئیسە نیە، ئیسە دی ماڵێک نیە تلویزیۆن نیاشتو، ماڵی نیە تەلاجە نیاشتو، ماڵی نیە مبەردە نیاشتو. یعنی چشتە طبیعیگە، یعنی لازمە داشتوی. ئەوسای مەکی، ماڵی، ئەو شەوە باسە ڕادان کردم. هەر ماڵی تلویزیۆن داشت، ماڵیان بیە سینەما. مناڵەیل و هەن و گشتی لە ماڵیان بیە. کاک فرەیدون، باس کەلپەل بکەیمن. باس کەلپەل. خو خاسە. مەطلوبە ئینسان بایەسە پوشەی پاک بودن، پوختە بودن. یە خو مەطلوبە. کل ئینسانی بایەسە شیک بودن. یە چشتیگە. ئەگە ئینسان خودا ڕزقی دایە و دارندەس و توێنێ بسینیدن، خو یە چشت فرە یعنی سەختیگیش نیە. وەلی یەک و دو و سێ و 10. ماگە ئیسە باسی بکەم، باس خۆم بکەم، ئەوەڵ جار بایەد نەقد خۆم بکەم و قسە وە خۆم بکەم. چونکە ئەو کەنتورە دی شوونی نیەودەو. ئەوسا یێ قات کردنە وەر، ئەگەر قەمیسی بی، ئەگەر شەرواڵی بی، ئەگەر پەنترون و قەمیسی بی، هەر ئەوە بی کردنێ وەر، شەوانە چشی تر کردنە وەر هەن ماڵ، ئەوە شورنێ، سوو کردنێ وەر. وەڵا ڕەنگی نی، وەڵا چیش خۆشی نی. وەڵا. وەڵا العظیم حیاتە بەسیتر و خۆشتر بی. وەڵا العظیم. هەل ئان نەقل کردید وەتید ئەگەر ئی ماڵە کەهرەبا داشتن، ئی ماڵە نیاشتن، قەناعەت داشتن، چون؟ مەسەلەن ئی ماڵە کەهرەبا نیاشت، هەواگە خوەشی، ئەچوی لە بان خانگ ئەخەفت. هەل ئان وێ سەیاراتە و وێ موەلداتە و ڕەحمەتە خودا داڵگ حەسەن ئیسە سەر کە دەست کە کارەبا ت بڕیەدن. ئشتە مناڵەیشی تەماشا بکەن هاوسەنگمان بڕیایە. نەکایم. ئشە ئاگر، ئشە الحمدللە شکر. یا هەسکە هاوساگەی ئەو گشتی بوڕێ نەها ئیمە بوڕێ. نەها ئیمە، تەمام. جاران ئێوە، ئیسە ئەگەر قتال کردی، ئەگەر ت کارەبا لەو شوونە ت کیشادە، ئەویش بچو بکیشیدە. بکیشی، ئا. ئەوسا کەس تەوان نەوە. مۆلدەسە و ئیسە مۆلدە ماڵە. ئاستە چەنێگ رەیونی لە بان خانگە خەفتیمن؟ وەڵا خۆ گەرمەمانە دەر، گشت قۆڵی ئەبو مستەفا. یە رووژ وەت شام یەگێ بردیمنەو بان، تنگێلەگە. تەلاجە هاتە ئەماڵ باوگم، واللە العەظیم باوگم ئاو تلاجە ناخوارد، هەیە مل تنگێلەگە مەن. موجود. ئا، وەت ڕاست. ناخوەم. ڕاستی. ئەوەت یە حەتە ئاوەگە سەفیە کە. و فعلا وەی جورە. و سەردیەکە. ئەو تکە کێدن، ئەو ئاوە تەسفیە کێدن. ئا. خو باسەگەمان حەقیقەتەن یەزانن چینە چینە بان چشتێ. بان چشتێ. لە خیال خۆی یە باس وەی جورە خۆشە لە خۆیەو بایدن. طبعا، ئا. کاک فرەیدون، وەختی ئەو ئانە ئیوە هاتینە بەغدا، چ عاداتی لە خانەقین وەل خۆدانا هاوردین؟ وەڵا گشت عاداتی هاوردیم مەلە. هەوەل خۆمان می تا وەختی من. ئا، یعنی هەیە بی نیشتیمە وەیەکەو گشتی نان خواردیمن لەبان یەک سینیە بی، لەبان یعنی کوری یەک بی. ئیجابیەلەگە. ئا، گشتی لەوا بی. تەمام. دەمت خۆش بود و هەم ئدامە دەیمە باسەگەمان و چیمنە مل شارەوانە. ئینشاءاللە. باس ناوە خوەش و یادی وەخێر ئیبراهیم عەبدگە کەیم. خودا ڕەحمەتی بکەی. چەومان. کاک فرەیدون، هاتیمنەوە ڕێ ئەو شارەیلە کە هاتیەسە تێیان. بێن خۆمان دایمەن باس شارەوان کەیدن، باس ئیبراهیم عەبدگە کەید. بەڵێ. یادی وەخێر، ئیشن ئەو موقع وەتنە پیش شەقاوە. ئا. یاگەیسە دوێ فەتو، ئەوە فەقیرە وەتنە پیش شەڕانچی. ئا. و قسمیگیش ناوی وە خاسی بێدن. و قسمیگیش وە خراوی. جەنابت چە لەبان یە زانیدن؟ ئیبراهیم عەبدگە خوەی ئازا بی. ئازا بی و توانا بی. یە براگەی تواست ژن بخوازی لە عەشیرەی عزە. فە چینە داوای دوێتێک لە عەشیرەگە و دانێ پی دوێتە. یعنی خوازمەنیە، ئەسە چشت اعتیادیگە، مەردم چنە خوازمەنی دوێتە دەنێ پی یا ڕەفز کەری، یا دوێتە دانێ. براگەی. ڕا براگەی عەبد. خاس. براگەی عەبد ناوی بی. عەبد کاظم، ئەو عەبد لەوا ناوی بی. فە یە دانێ پی و گشتی قبول بی و گشتی ڕازی بین. دواخر یەکی لە ئاموزەل دوێتە دەرچگ. وت نەهوە کرد. ئەوسا نەهوە بی. نەهوە، یعنی خۆی دوێتەگە ئەرەویگی؟ ئا، یعنی عەشیرە عەزاوی. عەزاوی، ئا. فە یە ئەوسا بی لێوا چشتێ. کوڕ مەموو، کوڕ عەمیمە. ئا. ئەمە یانە هن کرد نەهوە. یعنی وت خاس. ئیبراهیم عەبدەگە وت نەهوە کریەگ وەرجە وەرجە داوا کردن. وەرجە، یعنی موافقات. وەرجە موافقە، وەرجە بشیم دەزورانی یا موافقە یا چشتێ. یانی چنە داوای دوێتێک، مەسەلەن ئامشەی یا ئاموزاگەی نەهوە کردگە، بچۆ ڕا خوەی بگە، چۆ ڕا خوەی یەکێ تر کەی ئەو نەهوەیش هەم ئوسول داشتە بوو ڤیان. هەم ئوسول داشت. ئوسول ئێسە وەکو وشی، ئەگە وەرجە داوا کردن، وەت نەبووتن ئاموزە من متوامێت نیە و بچێ داوای. ئا، خاستیە، وشی یعنی گشتیان قبول کردنە. باوگی و یعنی ئەهلی ئەمن گشتی ڕازی قسە بینە. نەوێ، کەس نەوێ تەمەدە. لە ئاخرەوە ڕێیان دەرچگ. خاس. ئا، ئیبراهیم وت، من قبول، من، ناچی من، لە جوو فامەڵ. من قبول نیەکەم، نەهوە من قبول نیەکەم. ئا. ئەرا وەڵ قسە نەکرد، ئەرا هن نەکرد. فە بیە بەینیان، کوڕە یارو، خاون نەهوە، ئاموزای دوێتە بشی. یەکێ لیان ئەرای هەڵگرتێ. ئا. فە عەلەسا ڕەفیقی ئەوە ناو چگنە ڕا سوور بچن. ئا. لە جێگ هەنێ کرد، وە چەقو دا لە براگەی ئیبراهیم عەبدەگە. دا لە براگەی. دا لە براگەی. دا لە لێ و دەستیش دا لە چەقو. زاوا. دا لە زاواگە. خاس. کوشتێ. ئوف. ئا، کوشتێ. یعنی خوێ سوور دوێتەگە کرد و بعدین کوشتێ؟ نە، سوور خوێ نە، نە. هات عەلە ئەساس یەک ڕەفیقی هەم کن، خوێ ئەو کوڕەسە، ئەو یەک ڕەفیقن. وەلی مەکیدەگە وەک مەکیدەس. خوێ ئەمان بوێ لێ، وەلی دەرچێ سەرسەوی، وەل ڕەفیقی دەرچێ. بردەوە پەلیگە و شوونیگە و بردێ پەلیگە و ناو باخ و چشت، غافڵی کرد و چەقو دا لێ کوشتێ. کوشتێ ڕێ خەڵاس؟ ئەرا خەڵاس. ئیبراهیم عەبدەگە ئیش دەفت، ئیبراهیم. وت مە ئێ جنازە نیەڵگریە تا حەقی نەسینم. بەڵێ. جنازە نیەڵگریە. هیلنێ. حتی وشێنە ناو خوین خوەیان بیە فەقیرە یەکە کوڕە. مناسە. ئا. یە هات چە کرد، چگ تفەنگێ برد و چگ کابرا کوشت ڕاسن. یارو کوڕە کوشت. بەڵێ. کوشتێ دی، جا بردن دەفن کردن و هن کردن. ئیجار بیە، یعنی دی بیە عداوە بەینیان. تەوان. ئا، یا لە وان، وان لە یان، یا لە وان. بەس یە ئازا بوی، یانێ شوونەگەی دینەو ها لە فڵانە شوون، چن بکوشنێ خوەی لەورە نییە. حتا ئێشن یە جا ناو باخ بویە، خوەی شاردەسەو، متاکد بینەسە ها ناو باخەگە. بەس دواخم جا شرتەش کەفتە شوونێ. فا ئیشێ دی متاکدن را کەمین گرتنە. باخەوانەگە دەرچێ لە خوانە خوەیان دانە باخەوانەگە، بستنچیەگە یانی باخەوانە. ئەو کوشتن فەقیر. ئەو بە دەخە را خوەی دیتە. سلامەت دەرچێ. مهم، ئیبراهیم عەبدەگە هەن، یانێ هەن بی، ئازا بی و هەن بی، و پیاگیش بی، یانێ هەر حەق، ئینسان ضعیفی بیاتا یا چشتێ حەقی سەن. بەڵێ. تەنازل نەکرد، یانێ تعدا نەکرد. تعدا نەکرد لە کەس، ئا. نەکرد. بەس دواخر وەختێ هەن بی، ثورە 20، ساڵ 20 بی، ثورة العشرین وە عەرەبی. یەکێ لە هەنە، لە نەجەفەو چووە را کەربەلا، را هەنە، را بەعقوبە، لەورە وتوێ پیان هەن کردو یانی فتوایان جهادە. جهاد ضد ئنگلیس. خاس. فە یا ئیش دەفتە هەنە قبولی کرد. کی؟ ئیبراهیم عەبدەگە؟ عەبدەگە. هات وەشکیا ئنگلیزیەلەو. وەشکیا پیانەو. ئیشی حتا یە هەنە، ئیشی بەعقوبە احتلال کرد یانێ. لەو وەختە پیری لۆ هاری؟ نە، نە، جار جاهڵی. جاهڵی، جاهڵی. ئا، خو. قسەت وە شەکەر بڕم. وەرجە یە براگەی بکوشن، ئەجوی کارێ کرد یا نا؟ وەڵا خوەی ئیشی یەکی تر کوشتگە، وەرجە ئەو. وەرجە براگەی. سەبەبی چە کردن. یە پرۆفشنەل، محترف. ئا، بەس خوەی دی، دویا براگەی دی بیا هەن، یانێ، بیا ڕەسمی. مەطلوب. ئەشقیا، ئا. ڕەسمی مەطلوب. بیا شەقا. ئا. جا چە کردن؟ ئەمجا خوازم سوئالی گەلت بکەم. فەرمو. باوک ڤیان، ئۆستە ئەرێ چێ وەتن دز شەو، یەعنی تێریفێ وەدان، ئەوەتن هەر کە یە بەتەلیگە، دز، وە شەو دزیەکە؟ ئەخۆ دی شەوە، دی یانێ تێریکیە. یە ژنەفتمەسێ. ئەکید وە شەو تیاریکیە. ئەژی و تێریکە و زەڵگی ناچی و خۆ حتمەن خۆ ئەوەڵەن بایەسە لەوا بودن. جا هات ناو، لە ناو بەعقوبە مەقەڕ هەن، ئەمن بەریتانی بێن، ئنگلیس بی. خاس. مەقەڕەگە گرت، هەرچێ لە تەوی بی گشتکەو کوشت. ئایم داشت خوەی بیان، یعنی عصابەی داشت لە خوەی. وەلیا خان بین و زعیمیگ بی، خوەی زعیم عصابە بی و خوەیان هن بین. دواخر، ئیجار کەفتنە شوون ئنگلیزیەل. وای چێ را کورە، چێ را خرنابات. خرناباتیش ئاوایگە نزیکە 4-5 کیلومتر دوورە لە بەڵێ، باکوور. موجود ئیش خرنابات. خرنابات موجود. موجودە، ئا، شاری. منطقەی کوردیە، یا؟ نا، منطقەی لە خەوشە مختلطە. خرنابات. ئا. خرنابات مختلطە. فا ئیش ئنگلیزیەل کەفتنە شوونێ راوشە و هەن و هاوەنات دان لە ئاوایەگە. رە خاتر ئیبراهیم بگرنێ. ئا، ئیشە دە طبعا وای وت 31 نەفەر لە جەماعەیە کوشیان. ئەو باقییان جەماعەی گرتنیان، ئیشی ئەسڵەن گەورای داشت، عصابەی گەورای داشت. بەس چە بی، وە دی وە ناو هنە و ناو جهاد بی ئیجارە. بەڵێ. تعدی ناکرد. نایە، بلا یا دەنگی ئنگلیز. زعما، مثل زعیم کوبا و یاروێل، مناضلێل. جیڤارا و ما جیڤارا. جیڤارا و ما جیڤارا، چی جیڤارا. ئینسان شەقاوەیەک، ئەڕای ئینسان ثائرێک. ئا، بیە ثائر. بیە ثائر. فا اختلاف هەسە. بەس من وەرجەوە تواز نەبوو، ڤیانی پرسیار بکەم. خوەی کیە و ئەسڵی کیە و لە کام لاس؟ خوەی لە عەشیرەی کڵاوایە. کڵاوای. ئا، عەشیرەی کوردی هەسە کڵاواییش. یعنی قوم باوگمە. ئا، خو هان، خوەی لەو منطقان وە یەکەو وەل عەرەبەیلا و هان وە عیشەت کردنە و باخیان و هنیان و مەسکەنیان ئەورە. فا ئیجار چە وای هنێ، حتا یە جا ویشی هن گرت، مس بێڵ. مس بێڵ، مس بێڵ، ئا. یا مستشارە بی لە سەفارەی بەریتانی لە عێراق. ژنی بی بەس خوەیشی مەلیکەی عێراق بیە بدون. گشتی وە دەس خوەی بی. فە ویشی یە دەفە گرتێسێ، بەس وتێ مە ئیمە هن نیەکەیم، تعدا لە ژن نیەکەیم. ویشی خوەی گرتێسێ بردێ وەسڵ کردێ، وەڕا کورا کردێ. ئا، یعنی ئەخلاق دیری. مهم گرتنێ، حەپسی کردن. کەفتە قەپ. بردنێ مەحکەمە، حکم. چ ساڵێ بوو ڤیان؟ وەڵا خوەی یمکن ساڵ 21، 22، لێوا ساڵێ، دوای ثورة العشرین. مەحکەمەی کیشان؟ ئا، مەحکەمەی کیشان، حکمی دان وە ئعدام. ئا، حکمی دان وە ئعدام. بەس کی بیا هنە ڕای محامی، استئنافێ کردن، دو جا تەمیزێ کردن. عقوبەیە وتن لازم ئعدامێ بکرێ. حتا حاکمان ئنگلیز بینە. ئنگلیز، ئا. خوان ئنگلیز بینە. حکمەگە وە دەسیان، ئعدامێ بکەن. نە خو خوەیش قاتل، ئایم کوشتیە فەقەت. جا کی محامی بی؟ ڕەئوف چاووک، یا دواخر بیە محافظ کەرکوک، و ڕەشید عەلی گەیلانی. ئۆف. تو بزان، ڕەشید عەلی لە عەمری بەس ئەو خاسیە کردگە. لە حیاتی ئەڕا یا وسیا. چن هن کردن، وتن، چنە لا مەلک، مەلک فەیسەڵ ئەوەڵ. وتنە پی، وتن یا ئیمە، یا ثائرە و یا ضد ئنگلیسن بیا و یا ئیمە، یا لازمە هنێ بکەیت، حکمەگە کەمەوە بکەیت. کەمەوە بکەیت. ئا، حکمەگە کەمەوە بکەیت. فا چەن هن کردنە، دواخر مەلک فەیسەڵ یەکم ویش قبول کرد، حکمەگە کەمەوە کرد، لە ئعدام کردنە 15 ساڵ. خاس. کردنە 15 ساڵ. 15 ساڵە خلاص کرد لە سجن، دەرچێ، دی پیا گەورایگ بی. چێ ڕا هن، لە سدة الهندیة، لەورا ماڵ دوێتی خوشکی لەورا بیە، لە ماڵ وان بیە. بەس دواخر بیە، یعنی شەلەل نصفی، یعنی نیمە گەورا بی و گەورا بی، شەلەل نصفی بی، چاخانە نیشتیە. یەکی لە عەشیرەی عەزە نیە لە یاروەل هنا، هات لە ناو چاخانە دا لێ کوشتێ. لە ساڵ 54 کوشیا. چ ساڵیگ ئەڵێ ئەو دەسگا؟ لە ساڵ 54، یانی تو بزان چەند ساڵێ، هەمگە ساڵە گشتی. لە ساڵ 54 کوشتنێ و لە ناو قاوەخانە. لە ناو چاخانە نیشتوی و ڕا خۆی، پیاگە دی شەلە، لەوە کوشیا. فا حتا عەلی وەردی باسێ کە، یعنی ئەخر بازێ لە هنان، مەسادر. مەسادر ئیشن جەردە بیە، مجرم بیە، هن بیە. بازێ ئیشن نە. بەس عەلی وەردی فرە منصفە. وت، نا، بالعکس، خو خۆی باحثە دی عەلی وەردی. ئا، وت، یا هن کردە، یعنی ئەزیەت کەسی نەکردە. وت، من لە عمرم زڵم لە کەسی نەکردمە. حەق مەردم سەنمە، بەس زڵم لە کەس نەکردمە. فە دی ویش وە بی، یعنی فرە لە شرطە کوشت، ئنگلیز کوشت، یعنی دی معروف بی. و چێ ڕا هەر ئاوایە خۆی شاردەوە، مەسەلەن ئمشەو ها یە ئاوایە، بانان شەو چوو لە ئاوای تر لە دویریشی نیشی. نیەچوو ناو ئاوایەگە، نەوە، یعنی ڕقا. بەڵێ. یعنی بەنە، یعنی، ئەخباری بەنە قاپێ وە کوردی. تەکتیک، تەکتیک، وە تەکتیک کار کردگە. جا ئەوشی کویخاگان هنێ کردنە، یعنی دائما ڕای خۆراکی وە دزیەوە ڕای کل کردنە، چشتە ڕای کل کردنە. دووسی داشتنە. دووسی داشتنە. کاک فرەیدون، یە باس ئبداعە و هەر کە دووس کاری بیاشتوو. یعنی بزان حتی مە ئیوشیمن ئنسان مەردیگ بویە، ئنسانیگ بویە ضد ظەلەمە وسیایە، ئەیە معروفە. بەس دوینی ئیوشیمن هەر ئنسان دووس کە، حتی لە مەسئلەی قەتل و ئی کارەیلیشە، هەر کە دووسی بیاشتوو ئبداع تێ کێ. ئا، طبعا. ئبداع تێ کێ. مەسەلەن ئیسە نیەویشم، ئیشم خۆم ئەگە بچمە ناو ئی کار و بارە لەوە کاری بکەم، بایەسە ئبداع تێ بکەم تا بمینی دە. تا بمینی، ئا. ئینسان لازم. ئینسان حیات اعتیادی تا ناوت بمینی، ناو بمینی. خو یەسە ئاخر ئینسان اعتیادی نیە. فا ئەو کەسە، کاک باوەڕ بکە. یەکی تریش بی، مۆزەر وتنە. مۆزەر معروفی. مۆزەریش، بالضبط. مۆزەریش هەم عینەن چو یا بی. بەس قەزیەی مۆزەر من نیەزانم چەسە. بەس من ژنەفتمە ناوی، وەی جور معروفی لە مەنتەقەی دیالە. لە دیالە. هەم کوردی بی و عەرەبی. هەم کوردی، هەم کوردی. ناوی معروفی وە مۆزەر هنیگە، جهازیگە؟ نە، تفەنگیگە. تفەنگیگە؟ تفەنگیگە مۆزەریش نەفێ. مۆزەریش نەفێ. یعنی مو ژنەفتمەس مۆزەر. نا، نا، ت ژنەفتیە لە مۆزارت ژنەفتیە لە وە مۆزارتە، لا، لا، مۆسیقی مو هەسە. مۆسیقی، مۆزەر، مۆزەر. مۆزەر. ئیمە زانیمن تفەنگیگەسە لە ناو عشایر، ئیسە دی تفەنگ کەسی نیە، گشتی کلاشینکۆف و تفەنگ. مێتی گوێ وەتن جدح الموزر من يصدح. خو دیچە، یان تفەنگەگەسە. جدح الموزر من يصدح. دیچە گەنە ڕێ نەچیە. یانە دی خوی ضد ئنگلیز بیان هەساو کردن وە ثائر. وەتی بکەفمە شون هەن، یعنی، دی زەعیمی فتوای مەرجعیە. کەمیگ نەیگە. فتوای مەرجعیە و ئایم داشت. وڵات، وڵات محتەلی بیمن و کار وە تەحریر کردگە، تەمام؟ طبعا، باوەڕ بکە ئیمە، یعنی، فەقیه نیمن. بەس ئەگەر لەبان ئەو فتوە دەرچێ و لە وەخت خوێ بکوشیاتەوە ئنگلیزە، باوەڕ کە خودا هەرچی، هەی چشتەی لە یارو ئایم کوشتە، باوەڕ کە گشتی لەی عەفا بی. بەس حتما خودا سبحانه وتعالی هەم دی خودا خوی زانێ، خوی ئەنە زانێ، زاڵمە تا مەزلومە، مەزلومە. بەڵام، یعنی، لە دڵەوە. بەس تێ دەڕێ لە مەقالەی خوێ، ئیوشی كلمة هو قائلها وبشر القاتل بالقتل ولو بعد حين. ولو بعد حين، تمام. یعنی بزان لە ساڵ بیسەگان و یا وەرجە بیسەگان ئایم کوشتێ و لە 20 و لە دوای 20 بیە ثائر. بەس وەرجەوە ها ئایم کوشتێ. ئیمە نیوشیمن، جەزم نیەکەیم، ئیوشیم کوشتێ یا مجرمە یا چشتی. جز حەق خوەی سەنێ. جز حەق خوەی سەنێ. بەس و کاک فرەیدون باس کرد، حتما لە ئیمە خاستر زانێ، بەس ئیمە ئیوشیمن کلمە لای خودا ئەبەد گوم نیە. بزان، طبعا، لە ساڵ عەدالەی 53 خودا. یا 54. نا، گوم نادێ. لە 54. 54. دوای 34 ساڵ تێدن دانیشی لە چایخانە، باوەڕ بکە هەر کە بیدێ شیە چ ئەڕا بکوشمێ. خلاص، خدا، خدا، خدا کوشتە. شەلەل و هەنە، بەس ئێسە مەقولێ. یەکیش 15 ساڵ لە سجن بوو، دەر بچوو، دی توای دێ چە بوو، چەی مینیدن؟ نەو کەم ئەقڵی، کەم ئەقڵی. خو دی، یعنی، دی شەلەل و پیری و عەرەب کەفمە هەنی، خوێنی بیدەم الماو. نا، داڵگ حسێن، ئێ مەوضوع یە چوینە؟ یعنی، ئێ مەوضوع هەر کە ثار، ثار. ثارە، یە خو مەوجودە، تاگەر ئەو ثار هەم مەوجود بیە. مەوجودە. نا، لە قورئانیشە، العین بالعین والسن بالسن. نە خو خدا نیە چی تار کردن؟ 24 ساعت یەکە ئەوکە بکوش. نا، نا، نەوە. داڵگ حسێن، العین بالعین یە حکم محکمەسە. محکمە، من بچم یەکی بکوشم، حاکم حکم لە بان دێ وە کوش، وە مردن. خلاص، تمام. بەس ئەوە نیە، نیانەسە یەکتری شون، یەکتری بوڕیمنەو، العین بالعین یا نیانەسە ئیمە. یا قانون هەسە. ئاخر ئێسە قانون، یعنی، مثلا عرف عشایری هەسە، بەڵێ. عرف دینی هەسە، اجتماعی هەسە، عرف قانونیش هەس. ئیسە لە عالم قانون هاخەنو. وەلەو ئیمە لە عێراق ئیسە بیە روح جيب خوالك وجيب عمامك خۆڵێنێت. یە هەم غەڵەتە. یا مە هەم تەعدا کردمە، هەم بچم خاڵ و مەمو بارم و وەڵا ڕا مقابلەگە تا یە دو سێ ملیۆن لە فەیس دو ملیار خواستن ئەمل شەخسیگ. چوینی دزینەسێ، کوڕەکی بیە، دزینەسێ و چوینە ئەعضای فرەتنە. شێخ عەشیرەتەگەیان ئاگر ئەچۆ بان. بەڵێ، داڵگ حسێن. بەڵێ، ئاگر ئەوە، یعنی، چشتیگە، ئەرێ، لەمو تویل، بچ تو یەکیگ بکوژن. ئەشکال هەسە، داڵگ حسێن، نەفسیاتە، دەمت خوەش بودن. وەختەگەیش بردەمان و انشاءالله ڕێ هەفتەی ترەک. هەڕێ شەونشینی تر، شەونشینی تر، انشاءالله. دەمدان خوەش بودن. خدا عافیەت بیاپن، دەمت خوەش.